Alura, 3 de magg, Milan, cume vedì gh'è una mücia de gent che l'è dré a caminà per mustrà la sua indignaziun, mi pensi, ma anca la sua vöia de cumincià a reagì despö di aveniment del prim de magg, dove che el dì de l'inauguraziun de l'Expo gh'è stà di gent, un pò de malnat, insoma, cume ciamài, che han passà per sti strad e han fà un casòt che ve disi minga, ma vialter l'avì vedüt ai giurnài, dunca savì ben se che l'è sücedüt. E insoma, incö una gran mücia de milanes l'è giò in strada per manifestà, anca per netà i mür, perché gh'han scrivü un fracch de roba in sü i mür, han scepà i vedrin. Insoma, l'è una manera de mustrà che Milan ghe sta nò. Vedì chi in sü gh'è un giuin che tira föra la bandera italiana e l'è dré a giügatà cul so telefunin, e gh'è un fracch de giurnalista, ovviament, e anca mi sun dré a fà el me servizi. Speri che la vus la se senta, perché gh'è anca un pò de rumur e dunca magara se senta nò quel che sun dré a dì. Però l'è bel, sun propi cuntent de vess chi incö, perché l'è propi una bela giurnada, anca se el ciel l'è nigul, l'è gris, cuant sintì i batiman, perché gh'è vün che l'è dré a netà i mür, e insoma, mi sun cuntent de vess chi e speri che anca quaidün de vialter el sia chi in stu mument, anca se mi el vedi nò. E anca se magara sì minga chi, mi speri che vialter pudarì apresà stu bel laurà che sem dré a fà nü milanes chi in del nòst Milan. Viva Milan, viva i milanes e viva la vöia de Milan de reagì ai so problemi. Ciao a tücc.